Katĩ ka safarĩ ya Azimio Ũkambanĩ wa Kitui nĩkũmbũlile ũla wĩvo ta ngavana wa Kitui, Mwandu Charity Ngilu, kumĩa masemba mavyũ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, vala ndongoi ya Azimio One Kenya Alliance yeesie Ngilu aĩthĩwa aimũkwata mbau Julius Malombe, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana na tikiti wa kyama kya Wiper, vala nake Ngilu ũkethĩwa anewe wĩa nĩ Raila Odinga masinda ũnyuvaninĩ mũnene mweinĩ wa nyanya. Hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, si mmeona? Tumerudi tena na yeye, sio? Si tuko na Kalonzo? Alafu sasa vile vile, mmeona hapa nyinyi vile mmeamua. Mama Ngilu nitapeleka Nairobi. Ĩngĩ, Raila nĩwathanie akamina thĩna wa nzaa na kĩw'ũ Ũkambanĩ kethĩwa akasindana na kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, aendeea na kũlũmĩlĩlya watho wake wa kũnenge mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati 6,000 kĩla mwei. Kila jamii itapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali kila mwezi. Raila ĩngĩ nĩwaisye ũkya mwingĩ nũvatĩte syana kũima sukulu, vala waisye manifesto yoo nĩyo ũsũngĩo wa mathĩna ta. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, bure bila malipo yoyote. Ngilu aineenea ũmbanonĩ ũũ nũtavisye ene nthĩ kana kula yoo nĩyo ũsũngĩo wa mathĩna ma masomo ma syana syoo, maendeeo, ũiiti, ayasya kana noyo ĩkamanzĩa amũika mawĩa, aimeea kana kula yoo nĩ ya maana mũno. Yako ni kura ikupatie elimu ya watoto, ikupatie matibabu sawasawa ukienda hospitali, ikupatie mafanikio, ikutafutie vijana kazi. Kwa hivyo kura yako ni muhimu sana. Ndongoi ingĩ sya Ũkambanĩ simwamba na ndongoi ingĩ nĩsyathie Raila kana nĩsikwendeea na kũmũkũnĩa maleve Ũkambanĩ, simwatha kũkwata kula mbee wa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100. Watu wa Kitui, vaa nĩ mũsyĩ kana ti mũsyĩ? Andũ ma Masakũ wame lock, wanasema Raila. Andũ ma Makueni wamesema ni Raila. Andũ ma Kitui mwĩasya ata? Baba, hii kura yote ya Wakamba ni kura yako, na nataka kukuhakikishia utashinda na over 70%. Ngĩlivotĩa Chen TV, Kitui County. Nĩtawa Meshack Kĩmanzi.